الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къызардашларым, тынглагъанлар ва къарагъанлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу жыйылгъан мажлисибизни таза, оьзю халис къабул этеген мажлислерден болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Барыбыз да негет этдик шу межитде тургъан чагъы заман Аллагь учун суннат иътикаф этмеге. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Сонг да, я Аллагь, бу мажлис къургъакъ топуракъланы янгурлар булан, оьзенлер булан Аллагьу Таала сугъарып, нечик ачып къоя буса, Аллагьу Таала бизин юреклерибизни Аллагьны ёлуна багъып ачсын, я Аллагь. Бизин юреклерибизге гелеген яман ёлланы Аллагьу Таала бегитсин, я Аллагь. Бугюн, Аллагь буюрса, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 707-нчи гьадисге гелдик. Гетген сугьбат башлангъан гьадислени шо бёлюкдеги бирдагъы бир-эки гьадиси бар. Бу гьадислер байлавлу эди къонакъны сыйламакъны гьакъындан. Бусурман къардашланы, булай ювукъ къардашчагъа бакъгъан якъда нечик сыйламакъ болма герек? Иншааллагь, шу хабардан сонг, Аллагь буюрса, нечик де бугюн иш кёп болуп, гьазир болма да ончакъы бажарылмады. Нечик де сёз бергенмен, хабар айтажакъман деп. Аллагь буюрса, болгъан кюйде шу хабарны да сизге, иншааллагь, англатажакъман. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу хабардан дарс алып, эс тавуп, Аллагьны ёлуна геч болгъунчагъа герти кюйде, тюз кюйде тюшмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь. 707-нчи гьадис. «Нузгьатул муттакъин фи шархи Риядус салигьин» деген гьадис китап. باب إكرام الضيف, къонакъны сыйламакъны бёлюгю. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп, Аби Гьурайрат асгьаба айта тура: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه». Ким Аллагьу Таалагъа инана буса ва къыямат гюн, ахыр къыямат гюнге инана буса, къонагъын сыйласын. Дагъы да айтды арты булан: «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه». Ким Аллагьу Таалагъа инана буса ва ахыр къыямат гюнге инана буса, къардашлыкъны да юрютсюн деп айтды. Бу къан къардаш. «ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Ким Аллагьу Таалагъа ва къыямат гюнге инана буса, «فليقل خيرا أو ليصمت». Яхшы затны сёйлесин, яда буса иннемей турсун. Муттафакъун алайгьи, токъташгъан гьадисдир. Муна гёресиз, Расулуллагьны оьзюню авзундан, тили булан гелген калималар къысгъача, терен маъналы. Биз, алимлер англатагъан кюйде, гьали энни герти кюйде шу гьадислени маъналарын англама къарайыкъ. Фикру этип, ойлашып къарайыкъ. Неге биринчи бёлюгюнде Пайхаммар алайгьиссалам айтды, ким Аллагьу Таалагъа инана буса деди. Неге Аллагьгъа инанмакъны да, къыямат гюнге инанмакъны да къошуп, арты булан къонакъны сыйласын деп айтмакъны аламаты. Ай, къонакъ шунчакъы да уллу зат Аллагьны янында. Къыямат гюнден нечик пайхаммарлар да къоркъгъан, ахыр къыямат гюнден. Аллагьны уллулугъуна да байлап, Аллагьгъа инана буса деп неге айтды? Неге тюгюл эсе, Аллагьгъа инанмайгъан адам, ону юрегинде Аллагь учун къонакъны сыйламакъ болмажакъ. Европагъа барсанг, 10 йыл, 20 йыл бирче квартира, квартираны эшиклери бир-бирине къаршы бакъгъан буса да, гирмей къалып бола. Хоншусун танымай къалып бола. Къонакъны сыйлай буса да, бир маслагьат бар буса, пайда бар буса дюнья яшавуна, сюйсе гостиницаларда болсун, сюйсе кафелерде болсун, бир пайда учун. Амма булай Аллагь учун къонакъны сыйламакъ, о герти муъмин адамда бола. Сонг да, къардашлар, гьали къонакъны сыйлайгъан кююбюзге яшавда биз къарайыкъ. Гьали биз барыбыз да ойлашабыз. Къонакъны сыйламакъ бола. Уьйге адамлар гелген заманда, бар гьали, яша, гриллер алып гел, бар гьали, торт алып гел, курзе, мантилар эт гьали. Не тюрлю аш этип, шуланы бир удивляться этдирейик гьали. Шуланы тойдурайыкъ. Биринчи эсине гелеген зат, къонакъны сыйламакъ шолай бола деп эсине геле. Гьали мен сыйладым деп эсине геле. Озокъда, о къонакъны сыйламакъгъа гире. Абур этмек, сыйламакъ. Тек юрегинде Аллагь учун болма герек. Ола, булай яшлар эте барсанг, деген зат гелме ярамай. Гюченме ярамай. Борчгъа гирме ярамай. Асгьабалар къонакълай чакъырса, гелемен дей болгъан. Тек мени шартым бар дей болгъан. Сенде ёкъ зат булан гюченме дей болгъан. Шолай шартлары бола болгъан бир-бирде. Тек къонакъны сыйламакъ биринчи, ондан эсе дагъы да алдын зат бар. Биринчилей къонакъны арив сёз булан къаршыламакъ. Ачыкъ юз булан къаршыламакъ, бу артыкъдыр сен береген ашдан да. Аш булан тойдуруп гьайванлагъа бересен. Аш ёкълукъдан бирев де гелмей. Гелген адамгъа салып ашда орайып турсанг, о адамны тамагъындан о аш гетеми? Яда бир о адам ойлашажакъ: «Ола, шу менден бир избавиться этмек учун сала, тез-тез ашап, ашамай буса да, шундан гетейин», — деп ойлашажакъ. О саялы къонакъны сыйламакъ маъна табатын, о артыкъдыр деп айта. Арив сёйлеп, иржайып, «Не яхшы гелдинг», — деп, муна шо сыйламакъ. Къонакъны сыйламакъ башгъа кёп тюрлю зат болмаса да, шо бар хурмаларынг бар буса да бир-эки, шоланы салсанг да сыйлагъан боласан. Къонакъ кимдир? Кимдир къонакъ? Къонакъ, биз билеген чакъы, сагъа гелмей туруп гелген адам къонакъ тюгюлмю? Кёп заман гелмей гелген адамны къонакъгъа санайбыз. Амма ола гьар гюн гелеген адамны къонакъгъа санамай къоясан. Шо гьар гюн гелсе де, шо бир сагьатгъа буса да сени уьюнге гелген адам, шо бир сагьатны ичинде шо къонакъ бола. Шо къонакъны сен сыйласанг, шогъар абур этсенг, шо Аллагьны янында уллу, уллу даражалар алажакъсан. Шо къонакъ, сагъа гелген къонакъ, сен оьзю булан хыйлы болуп эришип турагъан хоншунг буса да, уьюнге гелди буса сагъа шо, ола, машининге машин ургъан буса да, борчунгну бермей буса да, арив англай шу ерин. Не эришивюгюз бар буса да, уьюнге гирдими, о Аллагьны янындан гелген къонакъ. Шо бар затны сёйлемей, шо темасы ябулма тарыкъ, сен шону сыйлама тарыкъсан. О англатмай, сен огъар иржайып, арив да сёйлеп, арив ашама зат да берип, болагъан къуллугъуна табулсанг, сени борчунгну огъар къоюп къой деген зат тюгюл. Гьакъынгны да ал, талап эт. Сагъа зулму этме де къойма, сени инжитме де къойма, рамкасын билсин, тек къонакъны сыйламакълыгъы таймай. Сен магъа эришген эдинг, сен магъа, мени артымдан сен яман сёйлей эдинг, чыкъ ожакъдан, гирме шу къабакъгъа деп, яраймы айтмагъа? Субгьаналлагь, динибиз шончакъы да эркин, саламат юрек болма чакъыра бизин. Уьюнге гирдими, Аллагьдан гелген къонакъ о, битди. Валлагьи, кёп адамлар гёрген хабар, болгъан зат. Энни уллу адамлар экиси де. Бирисини жыйыны бола. Мен англамасын деп, булай общий айтаман. Бу адамны чакъырмагъан. Булар гьали болгъунча булай ювукъ тургъан адамлар. Чакъырмаса да, я, ювугъум чу деп, жыйынына барып, ашай турагъан заманда, арив сакъалы да бар, арив динли адамман деп турагъан адам, шогъар барып инбашына туртуп: «Неге гелдинг? Мен сени чакъырмагъан эдим чи», — деген. Шо адам туруп, шо жыйындан чыгъып гетген. Валлагьи, шу бусурман адамны къылыгъындан тюгюл. Шулай адам Аллагьны буйругъундан чыкъгъан адам. Шулай адам тавба этмесе этген затына, шулай затны этемуса, шулай затларын къоймаса, Аллагьны янындан, она къыямат гюнге де инанамуса, деди чи, о къыямат гюн Аллагьу Таала огъар уллу жазасын этежек. О саялы, о кюйде. Экинчи бёлюгюне гелсек, къардашлыкъны юрютсюн деди. Шону йимик, къардашынгны, Аллагьгъа, къыямат гюнге сен инанамусан деди. Сен къой, ола сени инжитген буса, деме дей, не этген буса, сен Аллагьгъа инанамусан? Шо адам нечакъы яман зат этсенг де, сени Аллагьгъа инанагъанынг таймады чы. Нечакъы шо адам булан эришсенг де, намазынгны къоймадынг чы. Алайса сен бусурманман дейсен. Сен герти бусурманмусанг, шо къардаш адам сагъа гелген заманда сен шону сыйлама тарыкъсан. Шо къардаш адамны яшы тувгъан заманда яшын къутлама тарыкъсан. Шо къардаш адамны яшы, бириси оьлген заманда къайгъырышма тарыкъсан. Шо сени гьакъларынг. Шоланы юрютмесенг, Аллагьу Таала Къуран аятда къоркъув бере. Сиз, дей, ер юзюнде айланып, къардашлыкъны да гесип, пасатлыкъ юрютме сюемисиз деп, Аллагьу Таала пасатлыкъ булан санады, байлады къардашлыкъны чёрт гесеген адамны. Сиз де билесиз, мен де билемен. Къардашланы, узукъараны арасында бар. Гьали WhatsApp группалар бола, узукъараны къошайыкъ деп. Къошасан, чыгъып гете. Барасан, гелмей. Чакъырасан, гелмей. Айлар булан, йыллар булан гелмей туруп бола. Шо къардашлыкъны гесген боламы, болмаймы? Шулай адам къардашлыкъны гесгенге саналмаймуса, ким саналажакъ да? Шулай адам етишип болмаймуса, йыракъдан звонокмуса да, гьали Аллагьу Таала берген ёллар булан шо къардашлыкъны юрютме герек бола. Жыйыны болгъан заманда жыйынына бармагъа борч. Мен сюйсем бараман, сюймесем бармайман. Мени юрегим бузулгъан, кепим къалгъан. О затлар оьтмей ислам динде. Сен намаз къылагъан заманда: «Мени настроением ёкъ», — деп къылмай къоюп боламысан? Аллагь салгъан борч о. Сен бусурманмысан, Аллагьгъа, къыямат гюнге инанамысан, сагъа Аллагьу Таала, шу беш намазны сорагъанда йимик, Аллагьу Таала къардашлыкъны гьакъындан да соражакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына бир адам гелип айта: «Я Расулаллагь, мени къардашларым бар, — дей. — Мен олар булан аралыкъны юрютемен. Олар гесе мени булан, — дей. Мен олагъа берип ювукъ болма къарайман. Олар кимге берсе де, магъа бермей, мени айыра», — деген. Бу бугюн болгъан зат тюгюл. Яшавда ата-бабалардан берли геле шолай, яхшы хасият да, яман хасият да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сен шолай юрюп туруп боламысан? — деген. — Сени ташлагъанда да ташламай, сагъа бермегенде де сен берип, узатып, сен шолагъа, — деген, — къызгъан къайырны ашатагъанда йимиксен», — деген. Къызгъан къайырны адам ашаса, нечик гюе ичи. Ай, бу дюньяда о енгил зат. Амма шо кюйде уллу азап алажакъ шо адамлар, ойлашмаса. Ондан къалып, бу гьадисни маънасы: сен шо адамгъа шолай этсенг, о адам нечакъы мюкюр болма сюйсе, сюймесе де, о биле, валлагь, мени йимик тюгюл экен. Мени йимик ит тюгюл экен бу. Мени йимик нажас тюгюл экен бу. Субгьаналлагь. Бархат мени йимик тюгюл экен. Яхшы экен деп адам, Аллагьу Таала: «ادفع بالتي هي أحسن». Сен яхшысын эт, дей. Эринме. Оьзюнден яхшысын эт, сен де онда арасын да Аллагьу Таала бир заманы гелсе, кюйлер деп айта, иссетип. لا حول ولا قوة إلا بالله. О саялы, не зат бар буса да, борчу бар буса да, артынгдан яман сёйлеген буса да шо къардашынг, сен къардашлыкъ булан ойнама. О Аллагь булангы аркъан. Къардашлыкъны бар кюйде къой, сен талап эт гьакъларынгны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай айтды шо адам, асгьабагъа. Ола, ташла къой, ихтиярынг бар деп айтмады. Шо кюйде бир адам гелип: «Я Расулаллагь, — дей, — мени де арабыздагъы, орамдагъы адамланы да межитни къырыйындагъы эришивюбюз бар, — деген. Магъа узру бармы межитге бармай къалма?» — деген. «Ёкъ, — деген. — Жамаатгъа сени Аллагь чакъыра. О сюйсе бир де сёйлемей турсун, оьзюгъар гюнагьы, сагъа тюгюл ону гюнагьы. Сен салам бердингми? Эки керен бердингми, уьч керен бердингми? Къайтармаймы? Къой, къой». Заман гетип, арадан бирдагъы бер. Гюнагьы оьзю алып тура, шо къызгъан къайырны оьзю ашап тура. لا إله إلا الله. «Ким Аллагьгъа ва къыямат гюнге инана буса, — деди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, — яхшы затны сёйлесин яда иннемей турсун», — деди. Муна шу затдан геле балагь адамгъа. Эсине гелген затны сёйлей, ёкъ затны да айта. Валлагь, эки-уьч йылдан айланып гелсе де, о башына о балагь да геле. Шонда англатды бизге: тил уллу балагь, оьзю гиччи буса да, амма гюнагьы уллу, дей, уллу, жагьаннемге гийиреген. Гьали бирдагъы момент бар. Бир-бир адамлар бек динде яхшы этебиз деп, динни англамайгъанлыгъына терсине эте. Нечик? Мен баражакъ эдим олагъа, баш ачыкълар олар, дей, къардашларым, эгечилерим, яда узукъарларым, яда къызардашларым. Шо саялы мени къызардашым башын ачагъан саялы мен бармайман шолагъа, дей. Яда буса, эшитгенсиз, гёргенсиз, эркъардашым папирос тарта, дей. Бу баягъы мавлидлеге де юрюй, намазлагъа да юрюй. Папирос тартагъан саялы мен шогъар бармайман. Уьюне де гирмеймен, бир затына да къошулмайман. Тюзмю шо? Муна шо биз айтагъан зат, бары да шогъар гире. Шо борчу бар буса деп айтгъан эдик чи. Валлагь, шо къардашынг алкаш буса да, сен Аллагь булан аралыкъ бар чы, къардашлыкъ, ону гесме ихтиярынг ёкъ. Гьатта ислам динде тюгюл буса да, ата-анангны гьакълары таямы? Динден чыкъмакъ нечик уллу затдыр. Дюр буса да, ата-ананы гьакълары бар. Шолагъа яхшы бол, дей Аллагьу Таала. Шо иче буса да, тарта буса да, шогъар уьюне барып, айт: «Я, шу зат чы яхшы зат тюгюл, шуну къоя бусанг яхшы эди, шу кюйде оьлюп гетсенг». «Я, къыс авзунгну, гьали сен къалгъансан тюзлеме», — деп, тавба, астагъфируллагь. Бу айтып къойгъангъа деп, енгил кюйде оьтгерип къойма чакъыра динибиз. Сен бир керен бардынг чы, айтдынг. Дагъы бармайман деп къойма. Арадан бирдагъы бир заман гетсин, башгъа кюйде бирдагъы айт. Къыйышмаса, къайтарып чыгъал арив кюйде. Яда сен бары да гьарам зат этме башлады, токътамаймыса, арив кюйде чыгъал. Шолай болса да, ола баш ача яда иче, тарта деп, динибиз гесип къоймагъа, аралыкъны къоймагъа къардашынгны. Шо вакъти деп айта, шо вакъти. Къардашлыкъны да юрютген болурсан Аллагьны янында. Ва яхшы зат булан насигьат этгенинге де бирдагъы уьстюне зувап болур, дей. Уьчюнчюсю, дей, сен айтгъан затны къабул этип къойса, о дагъы да уьчюнчюлей зувап да болур сагъа, дей. Къабул этмесе, этмеди дагъы. Сен оьлгенде, яда бир башына бир уллу бала гелген заманда: «Валлагь, айта эди хари, аз айтмады шугъар намаз къыл, аз айтмады шугъар ичкини къой», — деп, палан Юсуп, палан Агьмат деп, къыямат гюню айтмаса, дюньяда айтмаса, къыямат гюню айтажакъ. Она гьана шу гьадисни биз болагъан чакъы, иншааллагь, англама къарадыкъ, къардашлар. Бирдагъы, гьали къарагъыз. Къонакълар, бир-бир адамлар айта, къонакъланы заманы гетген, дей. Алдын араблар, баягъы, турма ери ёкъ эди, гостиницалар ёкъ эди. Баргъанда бир танышыны янына барып, шону янына гече къала эди арапларда. Гьали гостиницалар да бар, машинлер де бар. Олай къонакъны маънасы ёкъ деп айтма сююп къоягъанлар бола. Валлагьи, о таймагъан, о къыямат гюн болгъунча таймажакъ. Сени уьюнге гелсе, шо къонакъ бола. Къонакъны сыйламакъ деген заманда, шо биринчи гелген гюню бар чы, бир гюн, эки гюн, уьч гюн, шо къонакъны сен сыйламакъны гьайын этме тарыкъсан. Сыйламакъ не затдыр? Шондан ашынгны къызгъанмай, шондан башгъа шону гелгенин кёп гёрмей. Уьч гюн шо бусурман адам сени уьюнге гелип: «Валлагь, Ибрагьим, сени Параулда таныйман. Шонда гёре эдим, бир ерде зикру мажлислерде. Сагъа асгьабаланы хабарлары бар чы, къонакълай гелген эдим». Шо къонакъны шо оьзюнде, озокъда, агьлюсю, яшларындан айрыча бир уьюю бар буса, шо Ибрагьимге гелген къонакъ, тангала мунаны сугьбатда гёрген эдим, Шихсаид барса, уьч гюн Аллагьны алдында беш намаз йимик шогъар борч бола, шогъар абур этип, шону сыйламагъа. Уьч гюнден сонг айта: «Шихсаид, бир уже борч енгил бола. Борч енгил бола. Биз ашагъанда аша, биз этгенни эт, бизин булан шулай тур. Борч тюгюл, сюйсе, олай яхшы ёлгъа барып, узрум бар деп айтма ихтияры бар. Уьч гюн буса, къонакъны гьакъыдыр», — деген. Англадыкъ чы шону. Уьч гюн буса, бир сагьатгъа, эки сагьатгъа гелген къонакъдан биз ягьланмасакъ, къонакъ гелген заманда огъар къарама да къарамай, ону булан сёйлеме де сёйлемей, талип бир якъгъа диванны бириси мюйюшюне барып, телефон булан яда телевизоргъа къарап, бу етим яшмы къонакъда олтуруп, сонг чыгъып гетсе, Аллагь сыйлагъан боламы къонакъны? Болмай, валлагьи болмай. Шо затгъа да эс тапма тарыкъбыз. Гелгенде къонакъгъа шогъар агьамият берип, шогъар къуллукъ этип, да къуллукъ мурадынг, агьлюнг, яшларынг, ишлеринг, шо ахтармакъ бары да шо сыйламакъгъа гире. Булай бир, ахырда бирдагъы бир хабар. Бир адам гелген къонагъы гетмей. Гьа гетмей, гьа гетмей, гьа гетмей. Ялкъгъан къонагъындан бу. Къувалама да намусу къабул этмей. Олай адамлар да бола яшавда. Гелип уьюне бир аваны гетмей. Бу адам къатыны бар, яшлары бар, къыргъа чыкъма тарыкъ, къоюп гетмеге ят адам. Бола олай ер. Къурдашым деп, базаман деп, энни бир ай, эки ай турагъан зат тюгюл чю биревню уьюнде. Огъар гёре бир хабар, маънасы бар. Бу хоншугъа айта, бириси хоншугъа: «Валлагь, къонагъым бар, гетмей, ялкъгъанман», — дей. «Не этейик?» «Валлагь, къонагъым бавгъа чыкъгъан заманда, шогъар бавгъа чыгъып айланагъан кюй бола, тюбек гёзлерсен», — деген. Хоншугъа. Хоншудан договориться этер, о къыйышгъан хоншу болгъандыр. Бу баягъы бавда айланып турагъан заманда хоншу тюбекни шу урма айлана, о гёзлей. «Вагь, шу магъа урма сюе бугъай», — деп яшына, дей, бу адам. О якъгъа яшына, бу якъгъа яшына. О якъгъа, бу якъгъа урма да урадыр да тюбекни. Валлагь, чабып уьюне гирип: «Хоншунг мени оьлтюрме сюе эди. Не ачуву бар?» — деп, бек гьалак болуп геле деп айта, къарсалап. «Ярар, оьлтюрсюн. Мен оьзюню хоншусуну къонагъын оьлтюрген эдим, хоншумну къонагъын. Гьали шо ачувун алма сюедир, мени къонагъымны оьлтюрюп. Оьлтюрсюн, мен оьзюню дагъы да оьлтюрермен. Оьре мен оьлтюрмесин». Тез къачгъан, дей. «Оьре мен оьлтюрмесин», — деп къачгъан, дей. Олай. «Мен ону къонагъын оьлтюрермен, оьлтюрсюн», — деп. Бу бир маъна бар дагъы. Бу уялмайгъан адамгъа нечик де бир эс тапдырмагъа ёллары булан, яда бир къурдашына айтдырса да, асгьабаланыки болгъан. Айта болгъан: «Я, сен шоланы уьюнде турасан, шолар чы шулай ёкъ кюйде яшайгъан адам бар. Намус бола чы шолагъа», — деп, башгъа адам буса да айтып, шу ёлгъа сала болгъан. Осали, я, гостиница бар чы, ону хоншуда, гостиницагъа барсын. Неге магъа гече къалма тарыкъ? Ёкъ. Сен сююн, къонакъ гелсе, уьюнге баракат геле, гюнагьларынг гечиле, даражанг гётериле. Аллагьу Таала гьакъ байламагъан чы. Нечакъы гостиницалар толгъан буса да, ачакъан, акъчасын къызгъанып геле бизге. Ёкъ, сагъа гелдими, о сени борчунг шо. Шо затны сёйлемеге де тюшмей. О айтма да ихтияры да ёкъ. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.